मुन्ने बच्चों तथा गंगा के समान पवित्र बैठी मेरी माताओं बहणो, भाई, ओ प्रोग्राम किसो'क चाल्ला है, एक बार ताळी मार के बता दे, म्हारो पेटो सो तो भर जैगो। मैं 7 बजे आयो उरै गाड़ी लेगे, एक बूढ़ियो लठ ठाया खड़्यो। आगै आयो तो कमेटी आळा मोटा मोटा बिल्ला कन 7 फुट गो ले राख्यो। मको रै लठां हूँ लड़ाई करणी है के, के करणो है? फेर मैं बारीकी ऊं बीड़ी पीगे देसाई गी थारै गाम गो डीएनए टेस्ट करियो। मको उरै बीमारी के है? मन्नै एक तो बीमारी थारे गाम की आ पाई, थारे गाम की राजनीति कींगै ई समझ में कोनी आवै। ताळी बजा द्यो बलाई, बहुत अच्छी। अरे कमेटी आळा भाईड़ा, मेरी बात नहीं है, कोई डरना की बात कोनी, म्हारो कोन बिगड़ै कुछ भी। उरै मको ताऊ, मको प्रोग्राम कींगो है, किसा बाबा गो है? का फेर बताऊँगो, कै एक बात बताओ मन्नै। मैं करे कोई आच्छी पूछैगो कोई खेती बाड़ी गी, बारिश के बारे में। का सपना आ रही है के? मेरली गाड्डी गै मा मूँ देगे कह। मैं बोल्यो, ए मनीषा म्हारा मैडम है, आ जो रोल करै नी थारा समझ में ही कोनी आवैगो। सोदो के बिंदिया चोटिया, मैं तो एक कलाकार हूँ, रोल के मा ओ करनो पड़ै। जिला फतेहाबाद में धोलू गाम है मेरो, पहला रेडिया में गीत आया करतो, बिंदिया चमकेगी, मेरी माँ खिलांदी खिलांदी मेरो नाम बिंदिया ही टेक दियो। एक बूढ़ियै मन्नै दारू बेचण सिखा दियो, 19 मुकदमा दर्ज हो ग्या, मैं जेळ में चमक्यो कई दिन तो। फेर मथुरा वृंदावन का ब्राह्मण आगे मेरा ऊपर आ चोटी राख दी, कह बेटे राधे राधे का जाप कर। मैं कह ल्या महाराज जी, पड़तो पड़ेगो तो कर ल्यांगा, नहीं नाई नै 20 रुपया देके बढ़वा द्यांगा। मैं सच्ची आत्मा हूँ, लाग गयो तिलक लगा के। मैं मेरी माँ नै भी को, मैया जी राधे राधे, मथुरा वृंदावन घूम के आयो। बठै तो, अपणे तो राम राम करे, बठै तो राधे राधे, इतनो प्यार है मथुरा वृंदावन गो। ए माता बहन कोनी के, ए चूल्हा पर जूती लिया ही चढ़ जा नै, कोई नॉलेज नहीं है। आजकाल का बूढ़ियो भी सपना मांगै, एक बूढ़की नै भी सपना चाहिए। मैं बे कठू ल्यावां, नींद ही कोनी आवै मन्नै तो। इब एक तो ए दुपट्टा आळी शैम्पू मारगे ना ल्यावां तो म्हारा प्रोग्राम कोनी चाल्लै। सारा हिंदुस्तान की मर्यादा को सत्यानाश हो रहा है। मैं तो प्याज हूँ, मैं तो आंगी सारी सब्जी में डल ज्यूँ, कोई डरण की बात कोनी। बिंदिया चोटी आळा मेरा नाम है, चलती गृहस्थी के अंदर शादी होगी। बण महाराणी के करे, मैं तो कदे पांच आंगळी कोन लगाई, 2.5 महीना को छोरो जलम के मोनू आळी स्प्रे पी के ऊपर गड्डी टिका ली। बिपता पड़गी बिंदिया नै, मेरी माँ रोवै बुरी हाल, के बेटा काया किसी ना कर दी। मको माँ चिंता ना करै। फेर दोबारा और गाहक सा लाग्या, दो छोटा भाई और अबा दिखाई किसी चढ़ा दी किसी गाड्डी गै मा। बीनै मिरगी गा दौरा आवै, दिमाग ऊं बोळी, मांगै नूण ल्यावै पजामो चकगे नै। घरां आई जद मेरली माँ तो पीपळ गो पत्ता पुत्ता धरगे नै अर बढ़िया गीत गाया करती। पहलां ब्याह शादी होया करती नी, मेरी माता भैण एक एक महीना पहलां बढ़िया बंदड़ा गाया करती। आज बे बंदड़ा खत्म हो र्या, पहला न्यू गाया करती। हाँ, ओ तेरे गळ मा रे सोने की माळा सजा रे बंदड़ा। आजकाल बे बंदड़ा ही खत्म हो रहा। बारणा गै डीजे पावेगो, डीजे में गीत पावेगो अर बंदड़ा आळी माँ बारणा जागे नाचेगी। गाणो किस्यो चालेगो, आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे, बी पर ही बंदड़ा आळी दादी नाचे, बी पर ही भुआ नाचे, सारो सत्यानाश हो रह्यो है। का रागनियां मा रुक्का पड़ गया राजेंद्र रणबीर का, खामखा का तुक्का चाला उस फौजी करमबीर का। बींगै कन कोई सुर नहीं है, ताल नहीं है, वही छड़दम बात है। दादा लख्मी चंद ऊपर कोई कलाकार ही पैदा कोनी होयो, कोई माँ पैदा ही कोन करै। दादा लख्मी चंद के लिए एक बार जोरदार तालियां बजा दें, जिन्होंने पहले सब कुछ लिख दिया था। ये तो छोटे छोटे चाइनीज कलाकार हैं, हम दादा लख्मी चंद की दुकान से सामान ल्या करके बेचते हैं।